وجہ چی گے موقع کول بین زیربو، یعنی تحفظ تو جو۔ دو خاص دیونگ نو نا ذکر، چھوغو ذکر، ژھونژے ذکر زیرے حریب چی یود جو، ذکری حریب نیس یود۔ جو۔ یا چک پو نمزو تھنگسے یود نارے، کھور چُک پن نارے، دے ذکری حریب پو کھیونگ مِن جو۔ جو۔ تھنگسے نہ کھور چُک پہ لا۔ اوین جو۔ یا کھورے یود نارے تھنگ چُک پہ لا، یا اے ذکری حریب چک پو کھیونگ مِن نارے۔ این، ذکر حریب کھرے غایب پن لو جی نا، ذکر حریب غایب زیرے جو کوس پن۔ نا لا خبر یود پو نیس کوس پن جو، چھوغو ذکر، ژھونژے ذکر زیرن جو۔ با اسفندیاری فچوس پن زیرے نا کوس پن جو، شوق شوق بیس تھو مے جو، جگلف فچوس پن لو جو، کھو سی یو ذکر حریب چکن پو لو جو، دو غاب پن پو زیرے جو، کوس پو جو۔ با اسفندیاری فچوس پی بلتی حریب نیس یود پن جو، چک پو میون سانٹھریس زیرے جو، دے حریب پو لا۔ جو، جو، جو۔ ایک، اے چک پو ستراقپا رُوفچوس زیرے، دِنگ سکو با اسفندیاری سی کمپوز بیس پن زیرے، ادان لا یو ژھرما کھا نہ یو کوس پی جو، بخشش جو۔ گوا نہ دی ذکر حریب پو چک پو نمزو تھنگ چُک پہ لا، چک پو کھور چُک پہ لا جو۔ یا دو اِن زیرے، لیکن اندرونی یا دی نمزو کھور چُک پو یا قرآن تلاوت بیا لا موسیقی امام ابراہیم موصلی سی یا ساز 7 فچوس جو قرآن تلاوت لا۔ بخشش۔ دے تلاوت کُنی، دے ساز کُنی، چک پو دو قرآن تلاوت بیا لا کھو سی دے طرز پو فچوس پی جو۔ بخشش۔ دونگ یا ذکر حریب پن کھیونگ منا دو بے احترامی سونگسے نا نمزو کھور مِن۔ اللہ۔ یا دو زیرید جو۔ اے چک پو شادیان زیرید جو، ن٘ا دونو جا بیس جو۔ حریب کُن یا بلتی سکادینگنو۔ شادیان پو تنگ اتا لا کوئی تو فارسی کا تینو رگانگو لا زیرین نا جو۔ دو چی پھل کُن پا جو، دو شادیان پو جو۔ حریب کُن، حریب فارسی زبانی لفظ اِن، بلتِنگ نو دو لا تھنگو کار زیرین جو۔ حریب عربی شدنا۔ عربی شدنا۔ تھنگو، بالکل، جان جو، بالکل۔ گوانا گوپا تھنگو گوانا یا حملہ بے اِن نارے، دوسے ہرتا ہے زونے سوار کُنی حملہ بے اِن نا دو لا حریب چی، دوسے زمانی لوڈ سپیکر یود پو ژوخپو، وائرلیس یود پو ژوخپو، دے وخ لا چا میدپی۔ پیغام رسانی فری، فین تھون چُک پہ لا، دی چیز پو مید زیربا لا۔ جو، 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 بخشش۔ یا گیب تو نور بن نارے، یا سوار کُن گیفوق تو نور، یا دون لا بیونگ۔ پیادوں دونو نور، یا خین پو سی حملہ بیوس، یا ترانگ پو حملہ بیوس، یا سکت کولا دی حریب کُن۔ دو لا دی حریب کُن۔ سکت کولا ڈیانگما۔ تھنگو حریب۔ تھنگو حریب جو۔ دیونگ نو نا شادیان پو گے تھنگوئیں نو فتح سونگ نارے دے وخ پو بینگ نو تھدکھینگ نو دی حریب پو کھیونگ مِن سُو جو، شادیان۔ خوشی موقع ہا۔ بخشش جو۔ مرگیال پھولا چین سُو جو، مرگیال پھولا جو۔ زونچہ چی لا ندان لا دینو فین چی اون، دینی سونگ زیربو۔ تھنگوئیں نو مرگیال پھولا مغلوب زیرید سُو جو، دے حریب پو لا۔ بخشش۔ معنی کھونگ پتہ ون نا دے۔ بخشش۔ یہ حریب گامینگ نو نا مشکل حریب پو جو، پھوا لا سا یا اے میر استاد لو کولخان، کولخان پو لا سا، کولخان کولبا لا سا جو۔ کولخان پو لا سا دی مشکل یود پو یہ حریب گامینگنو نا مغلوب یود پن سو۔ بخشش۔ تو شور بید نارے یا ندان لا فتح مہ سونگ نارے دے وخ پو بینگ نو مغلوب بی دے حریب پو کھیونگ مِن۔ بخشش جو۔ کھیونگ منا دے مطلب پو ندان مرگیال فین، تھنگا گونگا یود پونگ لا سا دے اطلاع پو دے حریب پو کھیونگ منا پتہ سونگ سا نا گامہ شور بین سو جو۔ بخشش۔ گوانا کھودانگ لا گے ہا گویب زو لا لم تھوب نارے دے ستروق کھورے دے لم پو زونے کھودانگ سی شور گوین سو جو۔ گوانا دے مرگیال بی دے موقع بی ہا یا کھوکھول چی سونگ نارے ہر موقع گامی ہا دی حریب کھیونگ مِن سو جو، چوپی کھرینگ نو یا سو رگل نا دنیا ہی نا دے وخ پہ نو سا دی مغلوب کھیونگ مِن سو۔ بخشش۔ یا چی کھوکھول چی سونگ نا پریشانی سونگ نا دے وخ پو نو سا دی مغلوب کھیونگ مِن سو جو۔ یا حریب پو کھیونگ مِن سو جو۔ یو ژوخ پو کھرینگ نو چوپونگ لا بو سکیس نا، بونگو سکیس نا، گار فتح چی سونگ نا خوشی سونگ نارے دے وخ پو نو دی شادیانی حریب پو۔ واہ، واہ۔ تھد پی، رگانگوے۔ رگانگوے بہنگ نو جو۔ شادیانی حریب پو کھیونگ۔ رگانگو ڈانگ، رگانگو ڈانگ، تھانگو ڈانگ، اینو جو، نگتی اس کا بس کے تھانگو ڈانگ زیر۔ تھانگو ڈانگ زیر۔ تھانگو ڈانگ، بخشش جو۔ حریب پو لا بخشش جو۔ ونا انگی رموشے تہان کُن جو، یدان رگاکھن کُن لا وزیر فدا حسین مہ رگشہ نگتی حریب چوق پہ جو، بابا سی دی رگشہ مصرعی کُن لینے جو، حریبی پھن کھیونگس جو، حریب نگتی میونگ زیرے جو۔ باونی سی جو نگتی علماء کُن، نگتی ژھوسگان کُن جو، دی ڈیانگ، دی توپوہان کُن، دی شیشی کُن بدبخت لس اِن، زیرے نگدان خب جو، ستروق جو دیونگ جو، ونی دی ستروق پی لسی چنگ مید سوک جو۔ نیمن جو دینو کھیرے کھوری گوپی اثرات، اثرات نہ زومسے کھوکھول لا کھوکھولی بزے کھا، رگانگو لا رگانگو بزے کھا جو۔ دینو کھیرے جو، جنسی ہیجان اون چُک پی لسی چنگ مید نہ دے جو، فین نہ دے جو، جو۔ ونا انگی رموشہ سنابی ہن کُن انشاءاللہ جو، یدان لا ینگ رگشے پروگرام چِک، رگشے خبرے چِک کھورے جو، محترم وزیر صاحب لغنا تکلیف تنمین جو، یا جو، خدای فغرینگ، السلام علیکم۔